တိုက်ဖို့ဆိုကေလေ မြေပေါ်မှာ လာလိုက်ပါလား။ လိုင်းပေါ်မှာ မတိုက်ကေ့လေ။ မင်း ဇာမှာလဲ ပြလိုက် အဂု။ မင်းနန့် ဇာဆိုင်လဲဝေး။ မင်းနန့်က တစ်ခုလည်း မဆိုင်။ ဗိုလ်ချုပ်စကားကို မင်း ပြောနီရေ၊ မင်း ဗိုလ်ချုပ်လား။ ရခိုင်ပြည်နယ် ဗိုလ်ချုပ်လား မင်း။ မင်း ဗိုလ်ချုပ်လည်း မဟုတ်၊ တစ်ခုလည်း မဟုတ်။ မင်းက နိုင်ငံထဲမှာလည်း မရှိ အဂု။ မင်း ဇာပိုင်လို့ တိုက်နီစွာလဲ ငါရို့ကို။ မင်းနန့် ဇာဆိုင်လဲဝေး။ မင်းမှာ တိုက်ပထားဝေး မရှိဝေး ငါ့ကို။ အဲမှာ စာလည်း တစ်ခု ထည့်ပီးလိုက်ပါ၊ တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ စာလေးမှာ ဇာရီးထားဆိုကေ ဝက်သား စားမလား ကုလားကြီး၊ ရခိုင်ပြည်ကို ရောက်ကေ ဝက်သားနန့် ထမင်း ကျွေးပီးဖို့။ ဝေး ငါ ရခိုင်ပြည်ကို ရောက်ကေ မင်း ဝက်သားနန့် ထမင်း ကျွေးပီးဖို့လား။ အေစွာ မင်း စကားက မဟုတ်ဝေး။ အေစွာ မင်းနန့် ဇာဆိုင်လဲ။ မင်း ဗိုလ်ချုပ်လား။ ရခိုင်ပြည်၊ အာရကန်ပြည်၊ အေစွာ မင်းပြည်လား။ မင်းက အဂု နိုင်ငံထဲမှာလည်း မရှိ၊ နိုင်ငံထဲမှာလည်း မရှိ။ နိုင်ငံခြားမှာ ထိုင်ပြီးကေ အခြားလူမျိုးကို တိုက်နီစရာ မလို။ မင်းရို့ အခြားဘာသာရေးကို စော်ကားနီစရာ မလို။ ဦးနှောက်ရှိဖို့ဆိုကေလေ ခေါင်းထဲမှာ အဲပိုင်လို့ မင်း ပြောနိုင်ပါမဟုတ်။ လိုင်းပေါ်မှာလည်း မင်းရို့ပိုင်လည်း မင်းရို့မှာ မင်းရို့ ဗိုလ်ချုပ်လည်း ရှိရေ။ မင်းရို့ ဗိုလ်ချုပ်က ငါရို့ကို တစ်ခါလည်း မတိုက်ကလေ လိုင်းပေါ်မှာ၊ မင်းရို့ ဇာပိုင်လို့ တိုက်နီစွာလဲ။ ဝေး ငါရို့ ပြောစွာတိ၊ ငါရို့ ဟောစွာတိ၊ ငါရို့ ဇာပိုင်လို့ ဟောနီစွာ၊ လိုင်းပေါ်မှာ ဇာပိုင်လို့ အော်နီစွာ မင်း သိလား။ အာရကန်ပြည်ဆိုပြီး အေစွာ ငါရို့လည်း ပြည်ဝေး။ အာရကန်နိုင်ငံဆိုပြီး အေစွာ ငါရို့လည်း နိုင်ငံ။ အဲပိုင်လို့ ငါရို့ အော်နီစွာ လိုင်းပေါ်မှာ။ မင်းက ဇာနိုင်ငံသားလည်း မသိ၊ အရာ ဇာလူမျိုးလည်းက မသိ။ လူမျိုးလည်း မဆိုင်ဝေး။ ဇာလူမျိုး ဖြစ်ဖြစ် ငါတို့ လူမျိုးကို မခွဲခြား။ အရာ လူမျိုးကို စော်ကားစွာလည်း မရှိ။ မင်းမှာ ဇာလောက် အာဏာရှိစွာလဲဝေး။ ငါ ရခိုင်ပြည်မှာ ရောက်ကေ မင်း ငါ့ကို ဝက်သား ကျွေးပီးဖို့။ ငါတို့ ဝက်သား မစားစွာ မင်း မသိလား။ ငါတို့ကို စော်ကားလို့ ပြောစွာလား မင်း။ ဝေး ငါတို့လူမျိုး ဝက်သား မစားစွာ၊ မွတ်စလင်လူမျိုး ဝက်သား မစားစွာ မင်း မသိလား။ မင်း ဘာသာရေးကို တိုက်လို့ ပြောစွာ။ အားနာလို့ မပြောချင်စွာဝေး။ အများကြီး ပြောစရာ ရှိရေ၊ အားနာလို့ မပြောစွာနေ။ ငါက မင်းက ဇာလူမျိုးလည်း မသိ။ ဒါပေမဲ့ ငါက ရခိုင်လူမျိုးကို လေးစားရေ။ ရခိုင်လူမျိုးကို ချစ်လည်း ချစ်ရေ။ အရာ မင်းက ဇာလူမျိုးလည်း မသိ၊ အရာ ဇာနိုင်ငံသားလည်းက မသိ။ ဇာက ဟောင်နီစွာလည်း မသိက မင်း။ ဇာမှာ ထိုင်ပြီးကေ ဟောင်နီစွာလည်း မသိက။ တိုက်ဖို့ဆိုကေလေ မြေပေါ်မှာ လာလိုက်ပါလား။ လိုင်းပေါ်မှာ မတိုက်ကေ့လေ။ မင်း ဇာမှာလဲ ပြလိုက် အဂု။ လိုင်းပေါ်မှာ အလကား နိုင်ငံခြားမှာ ပြီးကေ လူမျိုးကို မတိုက်ကေ့။ တိုက်ကေ မကောင်းပါပိုင်။ ငါတို့ တစ်ခါလည်း မင်းရို့ ဘာသာရေးကို မင်းရို့ လူမျိုးကို တိုက်စွာ တစ်ခါလည်း ရှိလား။ အမှန်တရားကို ပြောပြစွာ။ အဂု အမှန်တရား ပြောပြလို့ မင်းလေ ရန်သူများ လာဟယာ လိုင်းပေါ်မှာ။ အမှန်တရား ပြောကေ တစ်ယောက်လည်း မကြိုက်။ အမှန်တရားကို တစ်ယောက်လည်း မကြိုက်။ မတရားမှုကိုပဲ ကြိုက်စွာ။ အေး ချစ်မျိုးတိ၊ တစ်ခုချေ သူက သိကေလေ သူ့ကို တစ်ခုချေ ပြောလိုက်။ လိုင်းပေါ်မှာ လာပြီးကေ အဲပိုင် မတိုက်ကေ့လို့ ပြောလိုက်။ လူမျိုးကို တိုက်ကေ မကောင်းလို့ ပြောလိုက်။ သူက ပညာတတ်၊ ပညာမဲ့ဆိုကေ အဲပိုင် စာ ရီးနိုင်ပါမဟုတ်၊ ရီးတတ်ပါမဟုတ်။ အေး ကျွန်တော် အားနာပါရေနော်။ အခုလို လူမျိုးကို ထားလိုက်ပါမယ်နော်။ အစ္စလာမုအလိုင်ကွမ်၊ သာလီစွပါ။